Okhuo na sẹ mẹ, vbe bu mẹ rre, rhọgbe sọ mẹ, ne ima ko aghọghọ. Okhuo na sẹ mẹ, vbe bu mẹ rre, rhọgbe sọ mẹ, ne ima ko aghọghọ. Okhuo na sẹ mẹ o, ye ne u gbe bu mẹ rre, rhọgbe sọ mẹ, ne ima ko aghọghọ. Okhuo na sẹ mẹ o, vbe bu mẹ rre o, rhọgbe sọ mẹ o, ne ima ko aghọghọ. Okhuo na sẹ mẹ, vbe bu mẹ rre, rhọgbe sọ mẹ, ne ima ko aghọghọ. Mẹ rẹ mu ẹghọ, ma mu ẹghọ, ọ sẹ mẹ, a wẹ mu ẹghọ. Eji, juwẹshan. Juwẹshan, juwẹshan. Eye mẹ nọ, juwẹshan. Isi Ọriasotie, mẹ ta be yo va. Eh? Isi Ọriasotie. Ọriasotie, eliẹn ẹbhe nọ la eliẹn ọkhọ? Eje o, eliẹn ọria nọ o. Ọriasotie. Eji. Ma. Rẹ ne ukpẹdẹ na rre akhian, ẹchẹ ji mẹ họn Ọriasotie ọnu uwa na. Ẹchẹ ji mẹ họn. As far as I'm concerned, Ọriasotie is dead in this house. Ami ọyi fa bu mo. Ọyọ ra bhebhe. Ejo bọ sẹ mẹn. Rẹ ne na rre akhian, mẹ a te ho ne mẹ họn ẹmọn Ọriasotie ọnu uwa na. Wẹ mẹ ta ma nian. Mẹ a te ho ne mẹ te rre ho de ọmọ na họn ẹmọn Ọriasotie. Na bhi uwa nian this minute. Eh? Na bhi uwa. Mẹ ọ. Eji, wẹ gbo rre nẹ van so so. Tọ na vbe te. Bẹ anọ? Mẹ kere ka va de ju. Mẹ wo da khe, mẹ ta mẹ do fe ghe ebe sunu. Ine. Ọriasotie. Ine. Ọriasotie. Ọriasotie. Eki gba mẹ ta tie? Igba ya nẹ. Ọriasotie, rẹ ne na rre akhian, mẹ bha te ho ni mẹ ki daghe bhọ ne uwa na. Ukpu nọ sẹ ọgbọn. Mẹ bha te ho ni mẹ ki daghe bhọ ne uwa na. Ji mẹ ta ta ma. Relationship without money is dead. Igho, ọra garnish relationship. Igho. Ọriasotie, ji mẹ nọ ẹ. Ọni love ne uwẹ lu from corner to corner na, piẹpiẹ, ikeke enu ebo, ikeke uvin, ikeke uwa, unu je bhe khian piẹpiẹpiẹ bọ khọ nọ họhọ bhi otọ. Ọ bha sẹ ye rre egbe lọ ẹ. Ọriasotie, do something. What I don do, kin we da amigo. Do something that will be meaningful to your life. Ine, wẹlẹ mi mẹ bi Eji, ma wa kode yan, mẹ bha sẹ na, ọ bha sẹ ji mẹ ye. Ma da sabọ huẹn mu egbe, ma rẹ dọn rri cho kho biọdọ. Ma da ko shine. Ọriasotie. Unu na mu, ọ gha rre ọmọta, a ru uwẹ de ta, a miẹn okan. Mẹ wẹ ghe ebo wẹ mẹ ghi fada. Imẹ sẹrẹ tama yan ghe, ọni game nu uwẹ rẹ ne Eji lu ni corner corner ne bha lu ni ghe mẹ guanọ ọre. Wẹ ye che mẹn ghe, a gha miẹn wẹ, wa va nia, ne wa koko a miẹn egbe, a ni a khọ mẹn egbe nọ sẹ wa, ọ da kugbe, ukugbe mẹ ta la ẹmọn igho mẹ ta. Eh? Wẹ bha sẹ họn ebo tae? Wẹ bha sẹ họn ebo tae, e wẹ, money is meant to check insult. Igho! Ọ ra rẹ check insult. Ọriasotie, wẹ sẹ mi eli ne wẹ tie igho eghe ne unu wa da sẹ ọre. Unu wa sẹ ọre with the beginning, ọ ki sẹ ọre at the end. Ọriasotie, be Esan ma tie igho, wẹ tae. Igho. Good. Iyoruba tae? Owó. Good. Hausa tae? Kuɗi. Be Igbo ki rẹ tie ọre ye? Ego. Good boy. Wẹ ki tae, ba rẹ da ye, ene igho na nọ ne wele bo va, ba rẹ tie ọre ye? Dollar. Ẹhẹn, ọ na miẹn vbe ta ni, ba rẹ ta ye? Euro. Good and fine. Ọ na mẹ ta, wẹ mẹ ne unu wa da sẹ ọre, wẹ te ma ta. So go and make money. Ọnu unu ana ke a suore, you come back. Go and do something. Unu ana ke a suore, come and meet me. Amie mẹ rẹ gun mẹ rẹ bọ mẹ nẹ. Ne wẹ wo. My friend, get out. Now! Out! And you, inside. I said move your ass. Ẹ ke gbẹdẹ yọ ne uwa na. I gha ke miẹ bhọ ne uwa na, I swear to God Almighty, ebi a lu ẹ, you will not believe it. Ọna sẹmẹ, ẹbọ mẹ rẹ. Ẹjata, be jo nu khuo, i Nigeria ni mẹ ta, you know, there. Oni mi ọda ke mi bọrẹ, ha mi lo ye. Ramuda ọ gha sẹ dra ni mẹ ta ghe. Eh? Ọda fe vẹ lo kpakpakpa. Mẹ rẹ tuọ ukpunu rẹ mi ọmọ tuẹ. Ebe wọ sunu yan, mẹ va lẹ. Ọnọ wọ ba mẹ egbe nọ rivọ, mẹ wọ su uwa mẹ ọva ni Eji. Eh? Ebe wọ le ki wọ sunu rriọ nia? One man nine, ma da khẹn gia hẹ egbe, yo hẹ egbe rre. Ọ kiẹn na da ki fi vẹ lo. Mẹ te ẹguẹ mi bu ẹvbo le ye, u ke a khọle. Ẹja tọ mẹ nọ ta. Ghe wẹ vba lẹ mẹ. Ọria da lọ ta mẹ ghe mẹ da ghumwi ne ji. Bu wẹ a tama ọnọria. Ẹni mi ọba ki ye wo mẹ gbe nia, mẹ oi sare bẹn ta ye nia. Because mẹ nẹ beja rẹ ko rhe gbe khian ye. Ọkpaki nọ, ọkhọ mẹ tama mẹ, ọnọkhuo ni, ọ mwẹ ebe khọle vwẹ kẹ. Sa dọlẹ vwọ tama mẹ ghe, ke ji mẹ da rẹ vba le. Ẹ mẹ ki yọ nọ sivwo rre, nọ mu fia. Ọ vba tama mẹ, mẹ ọmwa lẹ ebe vwọ sunu. Ọria soti. Ọria soti. Mẹ ye mi rre. A vba sẹ mu igho vbọ, ọ le rre ne okhuo ni khuẹ kẹriọ. A vba sẹ mu igho vbe egbe okhuo, a khuẹ kẹ ba. Mẹ, ọ kẹ mẹ gha tama mẹ. Wẹ, ẹ i beji wẹ rẹ rhia rhia, ọ le mẹ. Ẹ vba kẹ na. Ọmwa ra hi? Hi? Vba zi iwinna mẹ mu ni vbe obọ, irẹn vba kina, vba gbọkha, vba gbido. Ọwa ma vba gbọkha, ido ma gbe. Wẹ kere ọria miẹn sọ nian. Na ru ọmọ miẹn ọnẹ sọn. Besa na miẹn wẹ ava, wẹ sabọ yọ rria vbe abu oghe, e ji vba sẹ miẹn sọn sẹ. Okay, mẹ mwẹ right mẹ rẹ ta ọ. Ọmwa nọ, ọmwa mẹ zọ rrie, ẹzẹ miẹn zọ hẹn ya. But mi tama ba mi vbe ghe mẹ dagbe vbọ nẹ vbo na. Eki wẹ na ba ki wẹ na da ba ki wẹ na. Ọwẹ ba beji wẹ wẹ na. Lọ nu re kpẹ vbọ. Beji wẹ da kere, e na ma sẹ miẹn ọnẹ sọn sọn. Wẹ ki lọ employ other youth ne dọ de ba ma miẹn sọn. Aya duro ni mẹ ta. Beji o. Bọ da bu vbọ kiri o. Aya duro ni mẹ ta. Ebe lu mẹ yan gbera nu wẹ ta. O gie mi. Te wọ la. Te wọ la bọ. De ba ngbe de re gba na we ne do we gba na ba gbe le o. Ba gbe na. Backward lazy youth. Ba we ne do akhi. Lazy youth. Ẹ ja tọ kọ mi ọnẹ sọ, n ja kpa mi. Ọmọ ẹsi mẹ, ya mo ni si. Vara nya. Ẹsi mẹ pa pa. Nẹ. Mẹ ta che, ebe ne da ta che, ọle ye concerning ẹmwẹ Fabumo. But ọkpaki nọ, ọna ki the last call ni mẹ a call ẹ che te ẹmwẹ Fabumo ma. Last bus stop, I da chiche mọ nẹ ẹmwẹ na rre, imẹ ye da force ẹ. Ebe khọn ẹghẹ ni wẹ ki lu. Wẹ che, mẹ restrict ẹ, mẹ wẹ ye da gba rre, ẹ da gba rre. Ebe zẹ ni mẹ rẹ wẹ da gba rre, ha dọ nẹ ẹmwẹ ọna. But ni mẹ che na, wẹ họn mẹ yọ ejobọ sẹ mwẹ. Emwi zẹ ni da che ọneli ni, ade, ẹghẹ na ba rẹ hẹ ọneli ni, I da ba rẹ mẹ rebuke ọe. Mi mọ ọmọ na che ọe ejobọ sẹ mwẹ. Osẹnobulua jọ ọmọ, ba kẹ ọ ta kọ, ejobọ sẹ mwẹ. Eji igho sẹ mwẹ, a miẹn, ejobọ sẹ mwẹ. Mẹ ki ghe ẹ nia, ọneli na mọ hẹ ẹwe ni nia, ejobọ sẹ mwẹ. Ọ share keke. Ejobọ sẹ wẹ ke ho wẹ a lu, ejobọ sẹ. Fabumo da vuọn emwi kẹ kẹ nọ e lu. Nọ rẹ mu mwẹ lo ku erighi ne yọ, ọ ri sabọ gbẹloghe. Amwẹ lo vbọ, igho mẹ guanọ, eye, ọ nọ a gbẹloghe, ne egbe a da fu ẹre, mẹ a da ghọnghọn, wẹ ki a ghọnghọn. Mẹ a hẹn mwẹ wẹ ni mẹ ta, mẹ ki a ghọnghọn, ọ i mẹ guanọ. Osẹnobulua nọ denu uwe de, ni ebe se uwe de rre. Ọnọ a gbẹloghe ẹmẹ ye. Ọ ye vade akhọ. I gha rre da ne akpure. Ẹkẹ ọyemwẹ nọ. Idide yan rre. Ẹkẹ ọyemwẹ nọ. Ọ yi ne ma ye mwẹ ba vbe uwa. Uye ẹbiẹ ne a wa miankamwẹ rre nọ mọ. Ọ yi mẹ na vbe square 4. Inu ya na mẹ ho nu wẹle. After all said and done, a ki gele miẹn wẹ yọ after ni mẹ tae na, wẹ yẹ robọ uyin ọnrẹn, ushọ ẹ cheghe, wẹ da gele bi Fabumo. Ejobọ sẹ mwẹ, wẹ da yi mwẹ wẹ da gele bi Fabumo. Emwi eva mẹ gha lu. Mẹ gha bi Fabumo, mẹ ki gbegbe mwian. Ama esa. Ẹhẹn. Aba mama. Mẹ vbe ọ ya ni Fabumo jere. Nọ do take estimate vbe uwa na. Inu do nẹ mwẹ na, inu de nẹ mwẹ na. Uwo wa la ke paint ọ ke dọ nọ yi. Mẹ vbe ọ jere. Okay. Ọ gele ta dẹ ni wẹ ọni engineer. Alama, yes, mama. Ẹhẹn. Alama, mama. Oboshan. Yes, mama. So, I vade, Shawo ni ma we. Yes, mama. Ejobọ sẹ mwẹ. Mẹ ta efo mẹ mu gọ. Wẹ a rria ẹe. Ọwan, mẹ mhanre ba tie ẹse, Fabumo a tie la ẹwa dada, ọ vba rre tẹ mẹ, egbe ne ọ ta mẹ, ọ re eji zọbọ. Ọna wẹ ne eko vẹ do a lu. Rhunmwuda wẹ sabọ ne eko vẹ, u ki do a mu ni ivbi okhan, ne ikueku okhan vbọ nẹ vbo na, ne ka mọ ọdọ. Ọyọ ni zẹ wẹ da ne eko vẹ, ebe rẹ ne eko vẹ ruọ, wa rhiọn mẹ gbe. Mẹ tama fo, rhunmwuda mẹ a tie vẹ vbe na, ebe du wẹ ghọle. Ẹva mẹ ta mẹ. Ọria sọ tie. Orẹkpa mẹ a sabọ rẹkpa ẹe, rhunmwuda ọnọkhan ni wẹ yọ wẹ họẹmwẹ ọnrẹn. A miẹn wẹ ilẹnmwi vbe ẹkẹ ọkhọ ne ọ sẹ wẹ gele họẹmwẹ ọnọkhan ni, mẹ guanọ wẹ zẹ ọnọkhan ni obọ mwẹ. Bọ mẹ a da gbẹloghe ọnọkhan ni. Rhunmwuda mẹ a zẹ ọnọkhan ni obọ yẹn, wẹ i họẹmwẹ ọnọkhan ni, mẹ vbe a da ghe orẹkpa wẹ a sabọ rẹkpa ẹe. A tu ye ọshan, a gbẹlẹ ọshan, a hiẹ, a gua, ọna wẹ da rẹ gbẹloghe ọnọkhan ni. Wẹ just ru ẹmwẹ ọnọkhan ni kuakua ya. Bu wẹ ta vbunu, bu wẹ ta vbunu. Ọ ta bevbe ọ si ẹ vbunu rre, bu wẹ ta. Bu wẹ mu, wẹ rẹ ne eko vẹ, wẹ vẹ, wẹ kẹ, va nene si vẹ, va ki do gha ghe, ene rre vbe ne vbo na bi, bu ki bọ zuọ. Vẹ, mẹ ta mẹ, bedi mẹ ekpẹn mẹ sẹ rọ mudia nia. Mẹ a tie vẹ vbe na vbọ nẹ mọ na, a si dọ ya gbe kuẹ, wẹ he mẹ ta rriọ. Vẹ fo mẹ rẹkpa vẹ. Mẹ i Professor Fabumo. Wẹ họn mi, orẹkpa mẹ a rẹkpa yan, mẹ ka mẹ de ọkhọ rre. Wẹ họn mi, rhọkhọ ẹria ẹ, eka ne mẹ a rhe yẹn, ne ọ a sẹrẹ mu irẹn. Wẹ họn mi, eka ne ọ rẹkhọ na, million, 2 million, whatever, sunu bọ. Wẹ a zọ nọ khan ni obọ mwẹ. Wẹ họn mi? So that wẹ dọrẹ mu irẹn hẹn, ne uwẹ sẹ vbe ke u ye ruọ, bi ye biẹ guare. Wẹ fẹ suẹn miẹn agbọn nuẹ rre. Rhunmwuda ọnọkhan ni, wẹ a just de mọ wẹ na dọ kuan kuan irẹn, mẹ a daghe, orẹkpa wẹ sabọ rẹkpa ọnọkhan ni. Ehẹn, iwan mẹ hẹn ju wẹ da ta o. Okay, rhunmwuda wẹ ne eko vẹ a tie Professor Fabomo, mẹ rẹn ba tie, sa tie wa dada, a feel, ọ vba rre tẹ mẹ. Wẹ na yọ ghe rhunmwuda wẹ mu igho. Ne uwẹ va wẹ dọ miẹn mẹ okhuo, ne imẹ surprise ẹn, mẹ mu ahọ ẹmwẹ gbe jeje. Ọni, ọ leko hun nẹ, ọkpa ki nọ, zẹ jobọ, uwa zẹ obọ dia che va, i ki gba acid, i ki gba ọkuẹ. Wẹ he mẹ ta rẹ o. Ọnọ hie. Ọnọ gua. Ọnọ tu hia luọ. Ọnọ gbe job. Ọ tẹghe so. Mẹ họr mẹ lẹ, orẹkpa wa sabọ rẹkpa. Ọ tẹghe so. Any textbook, any letter na da lo na mẹ, ale mẹ, ẹwẹn school nọ sẹ na, wọ fẹ kẹ rhe gbe lọ mwẹ rre o. Ni nẹ, vbe igho ye acceptance fee mwẹ, ọ yi textbook lo mwẹ nian, ọ nọ miẹn admission, ọ da ha acceptance fee, ọ le di test. Mudiafo, but is there admission ne mẹ ke accept? Mẹ da ha fees. Irẹ kilo, a vba ha acceptance fee, a da ye school. Udu dọgọ ni wẹ ni mechanic, ọ le work pay nẹ ni anu wa lọ fo. Mẹ ye school. Mẹ ja baba mẹ. Eye o, igho. Hello, madam. Afternoon, sir. Hello. Ada, sir. Well, good afternoon. Ọnọ yan uwa ma guanọ shan. Amẹ wẹ ne wa do to ania. Ọ fure? Ọ fure, madam. Madam, elemẹ Osas. Mẹ de mujan. Madam, ebe zẹ ma da va vbe na. Ma gbe loghi otọ si government vbe ọ la gbe ẹvbo na. Okay. Madam, ẹghẹ ne ọ vba rre egbe, ma i ka sẹ ọlọwa na. Ma da do miẹn ọdọ ẹghẹ ne ọ rre vbe agbọn. Na must say, otọ ne ọ da lu ọlọwa na, oti government nọ. Oti government nọ. Ma tama ẹghẹ nii. And igho eso so rre vbọ ne ima tama ne ọ dọ hae, ne a da miẹn ghe ma vba guọghọ ọlọwa na. A ma rrie ẹghẹ na, ọlọ igho ọ vba rrie rre. So, ọlẹ ghe sẹ yan, ne ima rre guọghọ ọlọwa na, ọlẹ zẹ ma da che va. Madam, we give only 2 weeks. Uza na eva, ọ ma rrie na. Friday iya sẹ. Before, ọwẹ, ma i tama na, yọ yan ne ọ vba do Hausa. Impossible. Ọ ma vba do guọghọ uwa. But before ma ke si na ma ha yọ yuru, but a sẹ ka do Hausa fo. So, ma i va yan vba Hausa, ọ ma do guọghọ ne uwa. Is what you're after. Guọghọ ne uwa na, impossible. Impossible. Ọyọ ne uwa na, vbe a ma ma fẹ, uwa ebo mwẹ, ọmọ nukpa gọ na, vbe a fẹ ghe. Oya, dan na, oya, dan na. Young man, wẹ, ma i ga bọ ra mẹ da ghe. Wẹ ne government argue. Any government to. Good afternoon, sir. Ẹhẹn, but guy. Ọtí pàpà bí orí. Bẹẹ sunu, bẹẹ danu? Ọna yo ya na yọ ẹ. Ewe ghe, mẹ si government che gbe. Ọ ba ji mẹ understand. Ewe government ewe nana. Ghe enuwa na idọ dun wọn. Wẹ nọ ya nde ebo ni mama zẹ mẹ, ake mama ka ho. Who is the chief town planner? Okay. Both. Ọmọ, ebe sunu? Ara wọn. Ẹhẹn. Ma i ka sẹ na khẹ. Dọ miẹn ọlukpia nọ yọn ọlọwa na. E dia da lu ọlọwa na, oti government nọ. Yes. Ma i ka ye tama ẹre ghe, igho eso so rre vbọ ne ọ da ha ji government, ọ gha lẹ ghe ọlọwa na da du mọ na. Ma rrie ghe vbọ, ọ lẹ ghe gba wa do Hausa, before kue ju. Ẹ ma da va yan ọlọwa, isẹ da ọrẹ ọlẹ igho rre, ọ ma du mọ ọlọwa, ẹ zẹ ma. Government nọ rẹ kan, ọ rẹ kan. Mudiafo, mudiafo. I want take it easy, ma, this is my in-law's arena. How can government dab into my in-law's house? Okay now. To be demolished? Is it possible? Ọwẹn ebo wẹzẹ. Mudiafo, why can't give my in-law notice, okay? Ye wẹ ma ka sẹ na, gbava ma ka sẹ. Ọyọ nu wa na, ọyọ nu wa na. Ma ka sẹ, ma ka sẹ na na o. Ẹghe ma rẹ sẹ na, Friday ya sẹ. Ma na talọ, then they agree with us. So, the name is here, everything is here, document is here, Friday ya sẹ. Where's the document? Okay, eba da nu ye, ka ho. They have suffered. This is my in-law to be. Ọnu wa na mẹ gua mẹ da rhie okhuo. Okay. Ebe a zẹ na da miẹn otọ rẹ deba khu na da guọghọ ne uwa na, ọ ribhọ. Wẹ họn mi? Then what do we do now? A miẹn nian nọ, a da miẹn ghe igho ribhọ na, ọ na ha, eka nọ rẹ akhin, mẹ dẹ ha ne osa. Okay. Okay. Wẹ họn mi? Mẹ Professor Fapomo. Professor. Fapomo. Want tomorrow na my 419. Makisi, when Makisi bank now. Oh, what the house, sir? Oh, the house, sir. My in-law is talking. Oh, the house, sir. Darling, oh. Emi o be very well. Major there. Mẹ gua nọ ni bha rẹ khan mẹ. Ọ mẹ rẹ khan bha na shi bank. Let's go. Mẹ ha bha ne osa. Let's go. Wẹ di rẹ khan mẹ. Wẹ rẹ khan mẹ. My in-law to be, mẹ va de mẹ rhe gho ni. Just like that. Ebe a zẹ na da miẹn mi ghe, uwa ni mẹ a da mẹ ho mẹ da rhie okhuo kẹ wẹ a guọghọ a, ọ ribhọ na gbọn na. As far ghe mu igho da ta ọ. Ọyọ si na? Ọmọ wẹ jẹ asha. Let's go. Wa jẹ asha, bha rẹ khan. There is fire on the mountain. Ọ na actually run, run, run. Sadok boy Fapomo nia. Ẹlẹna ọdọ mẹ bọ nu wa na kẹdagbo miẹn, igua na ho na dun wọn a. Something is not right. Ọrẹ ta ma hàn. Something is not right. Eba wa kue ni. Ene yo me try de gbọ ni eje re dia re. Ya mẹ re. Fure. Besu. Goe, ora sote. Aje ke khoe o. Aje ke khoe ota ni mẹ ọ mẹ ta na. Aja mẹ la mu dọ ta ni mẹ ọ mẹ ta na, ẹlo nu wẹ kare ghe mẹ, wẹ ki fiọ egbe de nẹgbe. Wo, ebọ rẹ dia, ebọ rẹ dia, u de guan ebua rẹ, rẹ huma mẹ ye. Oh, wele oje be ye tae, ghe ima mu ekpẹn na ba ma bi nẹ. Ne ima ka he baba bi nene bi nẹ ma ota, bẹnẹ a da miẹn, ẹdẹ agbọn nọ si ma ke tan. Ma ke yẹn uyẹn mẹ dẹdẹ mẹ dẹ. Mẹ ne ghọghọ ga sha aro uwa. Na de egbe bhọ mẹ. Asọn ga mẹ. Egbe bha ye fu mẹ re. Mẹ ho na miẹn edima mu, ko sha ni ma ko sha. Ni ma gbe ra wa, ni ma sẹ zọ ni obọ fo. A miẹn Osanobua a ho ni ma ko gbe. Osanobua a ho ni ma de ni shan, shan, ti ni ma ko do old. A miẹn Osanobua a ye ru ẹre kẹ. A na soti. Ni bi okpia nọ ni nene ye ni obọ. Mẹ a ho ni mẹ ru obọ gbe ne ọta nọ ta. Ọmọ kpele bhe ni ka re mẹ ni. Ọ yi kpọn. Eji, wẹ a hu mẹ, wẹ ghọghọ mẹ, wẹ aba ne mẹ, wẹ nene mẹ mọ. Eji, ne ima si bhọ ne ẹmhọn na re, de ọ dia yan wẹ ra? Eji, wẹ a zẹ bhe obọ mẹ ki yo. Ọ ya soti, ma si vbọ ne ẹvbo na rre. Oyibo ye ni lẹsẹ. Inẹmwẹ mẹ ọkpa ọkpa, mẹ okhuo ọkpa nọ mọ ọmọ vbevbe. Inẹmwẹ yọ ọ dẹ rri urhi rẹ egbe gbe ọlẹ a, ọ dẹ khua. A miẹn mẹ vbe a rri ọvbe ọta nọ re tae. Mẹ a họn ni inẹmwẹ yo. Wo wo de gbani, gbani bare ma fia ye. Wa rẹ huma mẹ wo wo de sunu blavie. Ẹ họn ni inẹmwẹ a wo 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 de sunu blavie. Gha gbọn, eh, gha gbọn. Ọma mẹ ni ma koko wanre, ọ fi iyeke gbe mẹ, ọ zẹ ekẹn mẹ vwẹ lo. Gha gbọn, eh, gha gbọn, eh. Ọma mẹ ni ma koko wanre. Ọma mẹ ni mẹ kpẹ lologhe, ọ vba ye ye rre, oya ni ma kole, usẹ ni ma kosẹ, eh, gha gbọn, eh, eh, gha gbọn. Gha gbọn, eh, gha gbọn. Gha gbọn ghe, gha gbọn ghe, gha gbọn ghe. Gha gbọn, eh, gha gbọn. Gha gbọn, eh, gha gbọn. Ọma mẹ ni ma koko wanre, ọ fi iyeke gbe mẹ, ọ nẹ ekẹn mẹ vwẹ lo. Gha gbọn ghe, gha gbọn ghe. Ọma mẹ ni ma koko wanre. Ọma mẹ ni mẹ kpẹ lologhe, ọ vba ye ye rre, oya ni ma kole, usẹ ni ma kosẹ, eh, gha gbọn. Ẹyin mẹ o, miẹn mẹ fan. Ẹyin mẹ o, miẹn mẹ fan. Sa ye mu ẹgho, sa ye gbudu ta lọ. Gha gbọn, eh, gha gbọn. Ẹyin mẹ o, miẹn mẹ fan. Ẹyin mẹ o, miẹn mẹ fan. Sa ye mu ẹgho, sa ye gbudu ta lọ. Gha gbọn, eh, gha gbọn. Asete, ọria asete. Emeda gwe ọna gbona mẹvbe rode amẹ eje. Eji kiwo. Ọ mu ẹ fia nia. Ida we, ida tama, tama, uda mẹ we da họn. Va fẹkẹ ko play better play, va mu egbe ogun, va mu egbe ogun. Kivo nia. Va da si okhun degbe a. Va da play better play. Va da emina, va kire ni vi jere ve. Ọna va kire mọ va, nọ va, nọ va, okay, eje. Ikhuo da si vi sa dọ re Ramude va. Okhuo da wọ sa kọ dọ Ramude. But a ki khẹn sẹ nia. Good luck, Mudian. Mẹ vbe rre je o. Shoshan nọ sẹ wa di mẹ, Shoshan mẹ, Ramude. Ọ yọ sẹ lu mẹ nia. Mẹ i tama ẹ ghe enọ khan ni ta eji mẹ rẹn nẹ. Ọ de mu ẹ fia asọn na ghe kisẹ. A gha na ghe kisẹ nia, ọ ma miẹn ashan mu okpia fia, ọ ki re obọ ọkpa mu ọ fia. But uwẹ obọ vbe eva, wa mu okhuo da e yakata avbe otọ. Ọ yi be dia rre huarẹ gbọsọ, iriọ mẹ tama ẹn. Uda he ye, ọ ye yi be dia rre huarẹ mu ẹwaẹn, mẹ ye wọ dia nia nia, mẹ mu ẹwaẹn nẹ. Eo, idale, unu wẹ ta na ghe emina, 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 emina ne ọ vba mu ẹjọ da rẹ zẹ, ọ mu ọle fia, ọ mu ọle fia fo. Idale, inẹ, ikhue abọ na ẹn, obọ da ẹn. Iwẹ na ni nọ ẹn, iwẹ na vbọ, ida ghọle, ọ nọ mu igho inẹ ọle gualọ, ọ ya ni jagbo mu igho ni, ọ da mu ẹn fia. Eo, ọria sotie, eya do. Good luck. Good luck. Good luck. Shoshan nọ sẹ wa di mẹ, Shoshan mẹ. Mẹ vba ni ẹta o. Be ọria sotẹ, Mudian? Mẹ a tell you good luck. Uwẹ, ọria sotẹ. Emi a ki dia ni ọria sotẹ, u ki sotẹ ọria wẹ ọ vba sotẹ mẹ. Uda mẹ imọ ni mẹ khin. Imẹ tama ẹn. U ha gua nọ nọ mẹ, ne mia mẹ, zọ ne ọkhan ni obọ. Da ọ fara gua ne he je. Ghe ọ re yọ sweetie. Ọ re yọ Bournvita. Ọ re yọ enenemi. Ni bi cockroach, bi cupboard. Cockroach ni mu ya bi cupboard sivbọre o. Ọ sivbọre. Wẹ ọkpa ki shan, se obọ aba. Se obọ aba. Ọ mẹ ọtẹ sa se obọ, amẹ gbe sa se obọ aba. Wẹda ebe ke sunu nia, Eji, Eji rẹ mẹ tọn ria nọ mẹ lẹ bọọlu. Mẹ a ki re tọn na kọn, ọ khan va ọni mẹ ta, ọ wan va ọni mẹ ta, Ramude Eji. Aizehinomo, Aizehinomo. Abo mọ na wo ne eko vẹ. Okhuo ni mẹ biẹ ọle eko wanre. Ọ da dọ miẹn mẹ rre. Enọ da, ọ da rre ji, ọ da rre ni Fabomọ. Ọ ki miẹ. Ọria wẹ mẹ rẹ ne Eji, ọ sabọ lu ekan nọ lu na. Mẹ rẹ ba. Wẹ nọ ba mẹ egbe nọ rẹ vwọ. Eji mẹ kire sẹ vwọ nẹ vwọ na, iyan kire rẹ mẹ zọ jẹ. Eke yọ, ghe mẹ do tua, a dọ miẹn mẹ okhuo, mẹ wa mẹ bi mẹ lu. Okhuo ni mẹ biẹ eko wanre. Ima ko. Ọmọ, ọni ye bu wa rhia gbe o. Irọ a ka rẹ de. Irọ a ka rẹ de. Wẹ banẹ otọ rẹ ni wẹ bi Eji da lu, Ọvade. Ọria wo ni a lẹ jọ na va ẹvbo dọ miẹn le. Wẹ na ọna ẹgue, na ọna ẹgue, ọle mọ rẹ ta. Iriọ agbọn ka ghọ lele, ghe oyan vba su okpia. Because enọ mwa hẹ, enọ mwa hẹ ba wẹ yẹ, ọle tie ebe khọn leke. Ebe mẹ da ghe nian, ọmọ ẹ. Mẹ ja ki miẹn, ọ yo ugbo, ẹmọ ẹ a ta yo ugbo, ọ yo ẹki, ẹmọ ẹ a ta yo ẹki. Wẹ a fẹkẹ luọ, ne u suọ nẹ ẹvbo na rre. Rhọguan ni iyẹn nọ sẹ, ọni mẹ vbe da ghe vbe ẹki ọle. Wẹ yọ ghe mẹ si vbọ nẹ ẹvbo na rre. Ọ dia be wẹ va lẹ, mẹ a si vbọ nẹ ẹvbo na rre. Ọ miẹn bua si, igho ẹne mẹ, igho ni mẹ sẹ khuan vbọ na agbọn na. Ine Eji, ọle miẹn mẹ rre, ọle mẹ khuan na. Ọ, mẹ mu igho ni mẹ rẹ si vbọ nẹ ẹvbo na rre, be wẹ gua mẹ lu ni mẹ si vbọ nẹ ẹvbo na rre. Mẹ vbe ọlẹ na rre vbe, wẹ ki ya ta mẹ. Ọmọ mẹ u khin. Ọ da sọ tie. Gua mẹ viẹ suẹ rre. Wa ki mu egbe, wa vẹ. Ewiẹ, mẹ rọ ni igho rrie. Wa mọ. Ajọni, Ajọni zẹ abọda wo rrie. Mẹ rọ ni igho rrie. Mẹ mu egbe diọ vbe George. Ramude, if I talk it, I will do it. I have sabi fit do it now. This phone, I have talk it and I will do it and I have sabi fit do it now. Mẹ mu egbe diọ vbe ẹki dọ dẹ phone nọ ye khọ, be du wẹrẹ dia pọrọpọrọ. Ọni phone na ye dia pọrọpọrọ. So that emi rre vbe, ọ rri vbe ke o. Wẹ vbe rre mẹ. Ọ ya si ọni phone na, mẹ ghọnghọn vbọ o. Wẹ a kire jọ vbe ẹki, ye wẹ gbe ye dọ dẹ Tecno wẹ rre ji mẹ. iPhone ọ mẹ kire a expect. To the iPhone 6, iPhone 6 Plus. Ọ mẹ ye wẹ dẹ de ji mẹ. Ebe na miẹ ọna wẹ dẹ nia, u kha lu khẹ. Ẹhẹn. Ọba, wẹ vbe rre mẹ ghọnghọn nọ sẹ. Ọni phone ni. Share ẹghọnghọn. Ọvade. Ukugbo fẹkẹ rẹ mẹ play better play ba. Ọni 5000 ni mẹ ju wẹ nu wẹ rre mẹ. Ọ ki igho wẹ a sẹ rre mẹ. Ọvade, wẹ sẹ ki a rrie ọna mu. Ine, ine, ena wo zẹ wẹ da yọ ni sister Eji dọ bo ne osọn okpia ni Fabomọ. And designer shoes, designer bag. So carry designer shoes iyọkhe. Kue kue igho, kue kue miẹn ikpọn Hollandis. Ọni zẹ wẹ da yọ ọvbi mẹ nọ dọ bo osọn okpia. Ọna zẹ. Ikhoria. Wẹ Daniel. Mẹ na Daniel ne. Ikhoria. Wẹ ki sigbo. Me na sigbo. Ikhoria. Imẹ wẹ mudia hande, wẹ ki take mẹ re. Uda mudia che mẹ ghe, how the designer bag bi Hollandis. Ole ze mẹ da ni Fabomo ne mẹ mẹ da e ni Eji do bi Fabomo. Ọ be ye mata. E de wẹ mu kia question my authority. Ikhoria. Ege na bare riwo. Wẹ sa ka go one day, ori na ne mẹ ta bo re ne mẹ ta ona. Oh, so you have become the man of the house? Oh, what they send where they are question my authority in this house? Ni me da ye ba ho, ni me da ya me, ni me da ye ba e. O fe wa mo ri wa gbe ko ikora, me cho to ikora, me cho to, me cho to, na lo bi e wo. Next time, hey, shut up. When I talk, you don't talk. Next time wẹ a tai repeat ọ, uda mu ya ne mẹ ta, I swear, I will squeeze you. I will kill you. I don't want to try. Ine, ọ gha khọ e, wẹ a gbe mẹ a. Mẹ di ye te mata. Me yo va. Mẹ di te mata. Ena ze wẹ da ye nọ mẹ do bọsọ mọ kpea. La ukpọ hie na shien 500, 600, 700. Ọ wẹ ni mẹ rẹ na dẹ. Mẹ wa ki dọ hia 700. Bu mẹ rẹ dugbo re. Bu yi mẹ rẹ di Maggi. Esi bi mẹ rẹ dẹ la, e bi mẹ rẹ 300 naira dẹ. Ọmọ ẹ. Iyan wẹ promise wẹ alu mẹ. Iyan wẹ tama nẹmwẹ, wẹ bi nẹmwẹ koko bargain wẹ gua. Ghẹ wẹ alu mẹ nọ, ọ na rhie mẹ niẹ. Ọ na force mẹ obọ ẹ. Eji, e mẹ rẹ tama nẹ bhi sẹ eva, iwẹna mẹ mu ni nẹ nọ wẹna. Ne ọ nian ta, ne ọ muẹn loko re, ne uwẹ ka bọ mẹ. So, inẹ wẹ nọ sẹ ọre fo. Bọ ne uwẹ ki sisẹ mẹ na, wẹ bọ mẹn, wẹ de na re, wẹ a ki tobọ ẹre ọre ashan. Ebuẹ ki miẹn bhe dan na, ọre uwẹ ki da re ashan. Bọ ne uwẹ tae na. Bọ ne uwẹ tae na, Fabomo. Mẹ gha sabọ. Ọmọ re igho mẹ. Mẹ wẹ sabọ. Re igho mẹ. Mẹ wẹ sabọ. Ehe, wẹ nọ. Mẹ da gbe a. Fabomo. Fabomo. Gọle. Okay. Ni igho wẹ re mu ni ma mẹ. Oya, ni igho wẹ re mu ni ma mẹ, o kpe a. Bosha madam. Bosha madam. Okay, madam na se ki gbọnọ. Ọna chi madam na se anya. Ta. Ma, Gọle, ji mẹ tama ẹn. I am Fabomo's wife. Ọkpa Fabomo mẹ ki, wẹ dọlọ wẹ nana. Iyan wa re gua ni ikpe akhian, ikpe ne ka mọ ikhuo. Iye, u le bọ sẹ. Yes, eji wẹ all the same na nia, wẹ mọ dọ nia. O, wẹ ta. Okay, eji wẹ all the same na nia, wẹ mọ dọ. Fabomo nọsẹ mẹ, ọ wẹ nuwẹ dọ mu. Fabomo. Madam Obosha. Fabomo. Fabomo. Hotel ba go there, Joe. Ọ wẹ rẹ mu khuo re. Fabomo. Fabomo! Madam. Ah. Sorry. Eji meta sha Abuja nia. Kame ho. Ono tono si me no reke yi, no ri village ni. Wede she ni. Me gualo wo yo a sese. Wa zora ni reke si wo. Ra wo de me a va, me di some so. Sorry. Ọkhọ mẹ kere tama, ẹji mẹ yo va eki, iki dọ kere ru wa na wẹrẹ keke cho da lo. Wẹ mẹ tama yẹ. Mẹ họn. Handbag nọ si mẹ ko. Emi do ja ru ẹkẹ moto, mẹ na kpari ọ ku ẹkẹ moto. Oh. Mẹ vade. Ẹhẹn. Ọmọ ẹwa Bosha. Ẹhẹn. Ọmọ, ebe zẹ mẹ da gualọ bha dodẹ re. Mẹ wẹ ọmọ emi ọse oriọ nọ kaka mu oya mẹ ọsese. Mẹ ki dọ ria mẹ da re. Bha kpa sabọ ne mẹ tie ọnẹ oya na. Bha wian. Emẹ ọwa ne mẹ lu. Ọkhọ ma mẹ ọse ori bhi ọsọ na nia. Eji. Wa nia. Ọnọkhan na bhi o, mẹ rẹ miẹn ododẹ re. Ọkhọ mẹ ba ye sẹ otọ. Mẹ ho mẹ rẹ ọnọkhan ni ba mẹ. Mẹ kika dọn bhi egbe, dọn bhi egbe. Ọkhọ nọ si nọ sẹ ye fi yo fi. And ọ nọ ma bhọ. Ya bu kpokọn sorry bhọ ne gbe job ne otọ, gbe job ne okhun bhe dan na, nọ rẹ ọnọkhan. Rẹ Jona ba jẹ ọnọkhan da mu ehọ mẹ ọta. Wa nia. Rẹ Jona, emẹ gua ne mẹ lu, mẹ ho ne mhan tobọ bha bọsọ ne uwa. Wa nia. Bha sẹni, bha ke ọyọ mọe. Ghe ọnẹ uwa na. Ghe town planning office bha da wẹna. Ẹbo ne bọ ne otọ uwa nọ si government. Ghe bha mu obọ. Ghe town planning bha da wẹna. Ebe zẹ bha da va nia. Before ọnọkpa nọ nyan uwa na kue yu. Akika rẹ ghe na nọ rẹ ban ọnuwa na kpa nọ. Ọ ghe ka nọ a dọ hae. Ọ nọ ghe mọ gbagbera. Ọnọkpa da yo, ọ ma dọ ha ne osa. Anọ ria yu, ẹghẹ ne a yere bhọ ye gbagbera nẹ, ọ bha ki da vae. Bha gualọ ne dọ ha ne igho, bha kuẹ zọ ne uwa na bọ nẹ, a miẹn ọ yi riọ. A ki rie ikpẹdẹ igbe nẹ ne a rẹ ban ọnuwa na. Wẹ na ghe nia? Ẹhẹn. So, eji ma ghi na wa tọ na, mẹ ki sha vae. E dan mẹ ma ka kọn mama. Wẹ na ghe nia? Mẹ ki bha ne bha huẹn, a ghe ọ na yi wahala. Mẹ vade office mẹ dọ ha ne osa. So, a ki tọ na. Nẹ ọnọkhuo ki re emi ghe, mẹ jẹ ne re obọ sotọ. But na da miẹn ọnọkhan na ki zọ obọ mẹ. Yes. Iyan kpa wẹ nọ. Ọna mẹ da gualọ bha. Udede ẹmọ khọ na o. Udede igho, ẹ wa mu re bhọ na o. Wẹ ka bọ rie mi ma. Randọ ni wẹ na ma ka wo lu ọkhẹ. Ọni mhan lu isi nẹgbe jọ ẹdẹ ni. Wẹ lẹ bọ ja. Uka lẹ bọ ja ye na. Ọmọ wẹ bia nọ, emi rẹ bhe nu wo kọ wo tọ na re bhe. Na da miẹn ghe eji sẹ wo bọ yọ wẹ da kọ ye ma lu na. Te. A miẹ ebe va bhi table nọsẹ mẹ ne ma sabọ lu. Yes o. Mẹ lẹ mi na, mẹ lẹ mi na. Okpaki nọ, ma lu e wẹ na na da lu khuẹn. Ma wẹ di ka kpo miẹn miẹn ma. Ma ki lu ọle wẹ na rre vbe fo. Ọle mi sha sha otọ, wẹ kue ha wa nọ kẹ. Irọ nọ. Abẹta. Ases wẹ vbọ yọ ghe ba de lu mi. Amẹ ba de sabọ lu. Ọni zẹ wẹ yi wahala hie hie. Ma ki kpa nọ na na vbe kọ wa. Mẹ ka dọ kpo miẹn ni wa. Ni de ba ke lu fo bọ ne ba ta e. Mẹ ha wa sọ ni wa la. E bọ rẹ gbe. Eji de sẹ obọ. Ma ne ba rẹ shan le. So na na wa mẹ de mẹ dọ. Ni mẹ ya Abuja ni mẹ va e. Ọ wẹ da mo khuo na mẹ uwa Fabomo. Madam, yo. Uwa Fabomo. Madam nọ sẹ mẹ ọna. Shut up! Nọ yan uwa na. But you, madam. I? Fabomo. Ni mẹ rẹ nọ ne wa ni yan dagba re. Sa be. Nọ khuo na bie mi nọ si va. Va si mẹ uwa re. Before ọkpẹ ne mi si mẹ uwa re, mẹ ọtẹn nọ si mẹ, mẹ pa kọ vbore. Mu na mẹ uwa, wa si mẹ uwa re. And you, as for you, ẹghe wẹ ria. Fabomo. Madam nọ sẹ mẹ ra, o ba ri o. Ọ yan uwa na, ọ mẹ wẹ na na. Servant wa khin Fabomo. Servant. As for you, ẹghe wẹ ria. Imẹ. Fabomo. I nẹ mẹ rhobọ. Moto na ko wa. Hey! Hey! Aki wa ki bia. Hey, ọ ra uwa? All right. Imẹ nọ o. Brother, good afternoon, sir. Hey, afternoon. Hello. Hello, man. Ọnu wa vbọ? Ọ wo fure. No, boy na vbọ miegbe vbọ. Ojanu. Ebianlẹ nọ sẹ ki vbọ? Ẹ wo dagba bi, ọmọ sẹ rẹ egbe nọ dagba bi. Efe na, ọgbọ ne mi na kire so no ba mi phone ba ki khian, ba ki ze wẹ gi mẹ lẹ ye ye phone ba ki khian. Bọ ki da de ayan na. Ma shi phone. Ọdọ mẹ shi phone, mẹ shi phone. Ọ si phone lale, ọ gọ si vbe bọ rẹ de ye. Ma shi phone o. Mẹ miẹn ebianlẹ nọ sẹ vbe ọni junction nọ, ma mẹ ọkpa ni da khie mi nọ wa. Ẹ mẹ da da ghe ọ mu phone na ẹvbo bọ. Ọ ye mu ọni phone na, ọni mẹ wa ki lẹ nọ evbọ, ọ wọ nọ ma mẹ, "I love you." Ọni mẹ wa ki understand nọ evbọ. Uja evan. Ẹ yọ nọ ma mẹ, wẹ yẹ Juliet a chọ. Nọ wo mama vba, nọ mọ egbe, ọ ri junction. Wẹ yọ wẹ dada ghe ọdọ mẹ, ọ mu phone. Ọ mu phone na. Ọ da mu na. Ọ ye mu nọ, mu ọni phone na, ọ da ye te, "I love you." Mẹ wa ki phone mẹ da ghe ọkhian na. Ọdọ mẹ vbọ ki mu ọni phone nọ nọ ma mẹ. Ọdọ mẹ da ye yọ nọ ma mẹ, "I love you." Ọwọ mẹ vbirriọ. Ọwọ mẹ vbirriọ, ọdọ mẹ i shi phone, but ọkpa ki nọ. Ẹ mu ẹre vbọ. Uwẹ nọ ye dọ tama mẹ yan. Solo blood did dey by. Amen. Ẹ wọ mi rọ. Because a si adẹ, adẹ ke a si onu. Ẹ wọ mi ka ẹ ọ, ẹ yọ no fẹn da mu na. Wẹ nẹ bia nọ. Uwẹ nọ dọ tama mẹ. Họ nọ dọ mẹ, họ ni Juliet, mẹ di ru họnmwọ vba hia, mẹ ki rrọọ khue December. Mẹ ma da ru họnmwọ vba hia rẹ khue December, ọ mẹ ki ru họnmwọ vba khue agadago, va muja. Hey! Wẹ va, mẹ va ti. Iran dọ mẹ ma mi gho re mẹ rẹ ya tẹ na ta. Ọ iri, mẹ va wẹ ghe yan ẹdẹ mọ na, mẹ da ghe. Ọ ma mi gho re mẹ rẹ ya tẹ na ta. Ọ iri, ọ mẹ ta ẹ o. Ọ ma mi gho. Hey! Ọ na yo ja vba gbọn. Ohan nọ ọmọ na ma tu ọdọ mwẹ. Ye ọnọkhuo na hanmwẹ agbọn, hanmwẹ ke agbọn mu. Ohan ọmọ ma tu ọdọ mwẹ. Ọdọ mwẹ da dọ di phone. Ọ da mu jọ ma mi. Ẹghẹ mẹ rẹ rrie school, ọ rẹ tọ nọ ta ni keke, "I love you." School, ọ da mu tọ nọ ta. Ni mẹ biẹ ọmọ rara, nyẹ mwa ni wara. Ọdọ mwẹ wa change nọ yi ra la. Ọ wa change nọ yi. Ọ wo da mwẹ wẹ a de ta o. Sister AG. Sister with the afro. Ba che ye, Sister ba Lee. Ya, amune kpa otọ. Sister Lee. Sister Lee. Ni bia nọ. Sister AG. Hey, Sister AG. What's up? What's up? Ba vbọ che kpa, amune kpa otọ. Sister. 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 Mẹ mu ẹkpa na vbua. Ọdọ ni bọle, imwalẹ ọdọ ya nọ. Hmm. Ọdọ ni bọle, imwalẹ uki nọ. Sade ikẹlẹ, ẹvbo mẹ i rre na vbọ. Sade ikẹlẹ, ẹvbo lo i rre yọ e o, gọdọ. Inẹ gha mẹ ne u si ọ mwẹ vbe egbe. Inẹ o, wẹ si amẹ ne ọ gha mwẹ egbe. Ne a rhie amọ inoya, a i mọ ọna mẹ nẹ. Ine, ah, ine mẹ o. Ine ghe bu si mwẹ fiọ. Ine gho ya nu mu mẹ fiọ o, ine. Ine mwẹ o gho ya, ine mwẹ o gho ya, ine mwẹ ye wẹ gho ya, ine gho ya, ine mwẹ gho ya nu mu mẹ fiọ. Ine mwẹ gho sa nu mu mẹ fiọ. Ine mwẹ gho sa nu mu mẹ fiọ. Nara imọ ine ọle imẹ nẹ. Ine, ine oya wẹ khin. Eo, agbọn ni ya chichire o. Ine mẹ mẹ iya ka. Ine ika nu wẹ biẹ mẹ. Zade ya ra gbọn zaba zi nẹ. Ine mwẹ ino ya wẹ khin. Oh. Ine mwẹ ino ya wẹ khin. Ine mwẹ gho ya o. Umu mẹ fiọ vbe oya gu zẹ mobọ. Zade ọrria sote mẹ bọle. Agbọn rẹ dia mẹ iyan na. Ine mẹ oke hi mwẹ o. Ine mẹ wẹ ro ya hi mwẹ o. Ine mẹ, ine mẹ, ine o. Ine mẹ, ino ya wẹ khin. Ine mẹ o. Ine mẹ ghe bu si mwẹ fiọ. Ine mẹ ghe bu mu mwẹ fiọ. Ine mẹ gho ya. Ine mẹ gho do ya ni bọle. Ine mẹ gho ya. Ine mẹ wa ihọn sọmọ. Ine mẹ gho ya. Ine mẹ ọnu wẹ ta lela sẹ o. Ine mẹ gho ya. Wẹ nẹ, emwa lẹ enọ da dia. Mẹ ma miẹn nẹ ọ rọ mọ nọ dọ. Ọ ki mama yo dọ alo ya. Irẹn yọ ne egbe fu ẹre nẹ. Irẹn yọ nọ sabọ gbe ẹre oghe ẹre nọ. Iyọnu ẹre ya. Ọ ghi ha udi mẹ. Wo wo nẹ. Ine, mẹ tu kpota kpa ma rẹn. Ukperemọ ọkpa ni mẹ ke na yan. Mẹ mẹ a sẹ ya na. Ole, a de, a chichiri agbọn. Mẹ vba ya ho ne imẹ a mọ ine ne ọ dia bu ruẹ. Eje, eje. Ma bere. Eje, eje. Eje. Uwa ya iyan ne mama e. Ine. Ẹye ẹchẹ esuẹn ne Osanobua vbe ọnua na. Ẹchẹ esuẹn ne Osanobua, wẹ ọba ne Osanobua. O, Osanobua. Iyọ na mama lu ẹ. Iyọ na gbe fu ọmọ rre, ọmọ rẹ lọ yi mẹ. Iyọ a ki lẹ nọ da dia. Oh. Igbo make mistake ovwevwe. Igbolu, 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 igbolu o. Igbolu o, igbolu. Ẹhẹn. Tecno wẹ dẹ ji mẹ. A o ho ho. Ami uwe diọn khọ. E bia mẹ. Ah, uwe ni mẹ yọ nọ rre igho mẹ rẹ yẹn ba wa yan, wẹ da yi mẹ 10 naira ile. Ẹi wẹ da mu ọma mẹ bu ke gbe yan. Yeah. Ije de bẹ akpẹ da rre gbe ọbu ni. U da bu ọma mẹ rre yan, u da dọ di ọma mẹ. Juliet. Juliet. Ọdọ mẹ wẹrẹ alu na, mẹ da le nu mu wa. Mudia. Ọ, igho nọ ọdọ mẹ khuan rre vbe wẹ bọ mu je. Wẹ mudia, emi ni ilo mi khuo khin, bha je, bha ja neta. Ọni emi nana yan. Business nigho wa da ba mẹ dọ lu nia. Ọ business nigho na ba mẹ yi wẹ mẹ dagbare wẹ wẹ eva de. Ọna atanata ma yo, eji igho bha na ba mẹ da. Wẹ just wọ ni kere ọdo to ani. Ọni business a bha di ọdi ọri kegbe ọ chọn. Ọni business va lu. Nigho ana vae. Ena da luo. Ena da na luo suwon dia. Ọmọ rẹ na. Idiot ni. Ọsẹ ma nọ khọ. Ugwa mẹ biẹ dada mi egbe. Wẹ ugwa wẹ, vae. I business. Gọle. Juliet la ibache. Ọhun. Hey. Ami ugwa bure. Ọna wẹ mu tẹntẹn wẹ tẹntẹn mu ma dọ mẹ. Na da mi ilumu bi ebe mẹ ki gbo le ugwa. Ọna wẹ mu nọ ma. Wele be sẹ da lu ilumu bi ebe. Hamude wẹ vba sabọ mọ do ẹmwẹ. Ida nọ ẹ, ida ni ẹre mọ. Ha di ni ẹre ọ na kọ wa wẹ da họnhọn. Okay, wẹ ne mẹ rẹ ọdọ mẹ na. Ebu wa sabọ lu mẹ lu na. Ha wẹ da khe vbe yan mẹ lu ya. Ehe, mẹ họn mi wẹ yọ ghe. Wẹ hanmwa yan vba ri igho ni ẹre ya ti nẹta. Ọni ma rẹ tẹ. Mẹ hanmwa, ọni ma rẹ tẹ. Wẹ họn, ọni phone nu wẹ sẹ ka rẹ. Gbe mi nana. Igho ọdọ mẹ nọ, igho ọdọ mẹ gbọ. Wẹ họn? Wẹ họn na kọ lo. Ọyọ na wẹ. Ọna kọ lo. Fẹ wẹ di. Ọyọ ni wẹ a re o. Ade wẹ ki kpọ nọ sẹ dẹ. Ai ke ki kpọ nọ sẹ dẹ. Ọni rẹ tẹ. Aye ka e. Emmanuel. Oya, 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 oya re egbe kho ẹ. Ọni phone ni wẹ re yan. Ukpe wa rẹ lo ya vbọ. Mẹ di tama ẹyan, eba nọ ọ chere yẹn. Okay, mi yẹn dale bọ, ọjọ ni mẹ bọ. Ẹdọ. Ọmọ. Wẹ tẹ kinu wẹ do mẹ do. Oya wẹlẹ bu kọ. Ẹyi ni, ẹyi ni amẹ ka ja. Iye wẹ lo ja. Iye ni amẹ ka ja bu wẹ. Iye ni ja bi. Wẹ ayẹ bọ do mẹ wẹ kile ja bi mi. Okay, no. Wẹ ayẹ bọ do mẹ kile ja bi mi. Ọmọ wẹ. Ida bọ ja. Ọna dọ mẹ na lu wọn bẹ lu. Ọyẹ mẹ blame ni. Wẹ da kọ. Ẹ wọ mi rẹ, ọyẹ mẹ blame. Uhọnwọn sọ ọdọ mẹ lẹ na. Mẹ kiri ọ khue agadago, mẹ tama, mẹ a kiri uhọnwọn ọdọ mẹ khue agadago fo, mẹ ko ebu ẹre. Wẹ ka họ, ẹ le gọle. Uwe a fie a, uwe ọ fie a. Igho mẹ le, ọ da sabọ fie mẹ a. Igege lo igho, I da ro ya gbe, ọ da bọ fie mẹ a. Wẹ da ghi yan mẹ cha bi bọ na la fia ohọ. Emi lu vẹ. Uwe ohọ, ki a ki fie a, fie a. Imẹ. Oye, mi oye, mama ze me ka se kana ona te. Me wo ni we ni me gwe na. Wo, wo. Ni me bhi ọria sote. Wẹ ne emwi yọ nọ gbe kua mẹ, mẹ nẹ sẹ, ebu ma vbe ọ lele ẹghẹ nẹ, ọ wa dia. Wo wo. Wẹ da bu mẹ dee, mẹ nẹ gui ni ọrria soti. Wo tọ bi okhuo ne uwẹ bi nene, lu ọ lele. Eya. Mẹ nẹ sẹ bi ne mẹn lu ọ re vba dia. But wẹ a ye ni igho, wẹ fi ẹghẹ nọ sẹ, wẹ kere, wa ya ye ẹmọ mwẹ. Eye, ẹmọ mwẹ nọ? Ẹja tọ. Wẹ, ibata ni mẹ rre jọ, ọ ye uwẹ rọ jọ. Wẹ da lẹ ẹbọ rẹ ba mwẹ, u ra wọn je. She wẹ help me tie. Boy. Ohan, Job ọvbesun. Ohan, Job ọvbesun. Ọ ye na kẹrẹ vbe ohian ẹre si vbe ọ rre. Ukpemwi, ọ ra sẹ ye kpọe. A rha mu dọni sọn yọ na, vbe ohian nọ bọ chọe na de sọn ya. Ọzọ mẹn da bhe, this way de rẹkhan mẹn yo. Wẹ ni ye ni rẹkhan mẹn yi sọre. Wẹ ni mẹn ye. Ẹwọ da ebo rẹ ta ye nia. Ọ wo mẹn bhe họ a. Ọ khan hin obọ bhi asọn. A hin a lele a. Ọna lu ọna, ọna lu ọna. Ẹghẹ na rẹ, ọria sọtie ki. Ọria yeye bhọ ẹbho na. Ọduẹki a ki a rẹ ki, ẹmọ ọria sọtie, a ki ta. Ọ ri ugbo, ri ugbo, ẹmọ ọria sọtie. Ọ do suẹn ẹbho na re eba, na re ko. Ọkpakinọn, ọ mẹn. Mẹn ka wẹ ta. Mẹn họn, mi ghe eyọ vae. Mẹn lẹn sẹ eyọ, ekọ kare a yo vae. Ọkpakinọn mẹn a wo ni mẹn wo tobọ mẹn a shin isọre. Sọdẹ mẹn miẹ egbe, sada mẹn miẹ egbe, mẹn bha lẹn. Ọzọ mẹn da bu ẹre. Sorry, a sọtie vae o. La bha vae o. Imẹn na Ijato. Bha lẹn. Wẹ ta nẹ. Wo kọ ya. Ijato. Ijato. Ọni. Aba. Okhuo mẹn. Eji ọ ri egbe. Ọduẹki. Wẹ ri okhuo. Mẹn ri okhuo. Ọ mẹn na. Eji. I nẹ bhe ọki bho. Fabomu, ọdọ ẹ, mẹn ta egbe dan lẹ o. Ijato. Ọria. Bhi eji mẹn vae nian, mẹn kere wẹ bhi eji. La kota lọ. Ọ ji mẹn lẹn ghe ọta ni bha ta, ọ wo kakabọ de important. Ọkpakinọn, mẹn bi okhuo mẹn, mhan tua be lu emhin eso eso, mhan che vae. Uwa iya, ọ ri ọkhin. Eji, bha yọ dọ ẹdo, bha jotọ inẹ. A miẹ egbe. Ghọlẹ, iriọ ẹkọ wa. Egbe a ki wọ ẹ. Wa go. Ijato ri okhuo. Imẹn bhe ọ ya dee. Uwẹ nian mẹn miẹ o. Otuẹ mhan na vade. Mẹn bi yoyo nẹ sẹ mẹn, ikhuo ria mẹn. Eji bhi uwa, eji. Bẹa nọ? Wa ni mẹn ta. Inian dọ rẹ tama mẹn ebe sunu, bhi ebe Fabomu lu wa mọ yẹ. Oji wo bu tama mẹn nian. Eji ma mẹn nian, eji de mẹn ta. Ọ i le ebai, ọ i mu amẹn, ọ i khọ, ọ i sẹ bhi ẹkẹ uwa re. Nọ da vae, ebi mẹn wa ki lu ye ẹdẹdẹ a dee? Mẹn do dẹ kere nian, mẹn vae, mẹn lu tẹ vae. Mẹn ikhuo ria ọki bho, ọ mẹn mu ọta gba re. Ini ọ da vae, ebe da lu? Ini ọ da vae, ẹdẹ da o. Ọ mẹn ye bhi ughe nian. Ji mẹn a ke sẹ guan de ji na. Bha ki vae, mhan do guan na, wẹ da do tua. Mẹn bhe kere obọ ma, obọ ma ke gbo jọ. Bẹa nọ? Ẹdẹ mhan yo. Amẹn mhan rẹ lọ sa. Mẹn kere agbọn sikoko eso yo sore. Amẹn da nọ na be sunu. Eya, eji nọ, ọmọn nọ sẹ. Ọ de fiọ bhi ẹkẹ ẹdẹ. Ọ yo nu. Eji nọ sẹ, ọmọn nọ sẹ. Eji nọ sẹ mẹn. Eji nọ sẹ mẹn. Eji. Ọbhi ọmẹn. Eya, ọ de fiọ bhi ẹkẹ ẹdẹ. Osẹnobulua. Ọ de. Hey! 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 Amẹn ọ bhi ughe nọ gha mẹn egbe. Amẹn ọ bhi ughe nọ gha mẹn egbe. Mẹn i mọlẹ khara irobọ Ba pa kile bezana da dia ya wo. Robo code. Hey! Mazi egbe wo. Mazi egbe. Mazi egbe. Hey! Mazi egbe. Hey! Selo ba kile bezana da dia. Ni mazi egbe. Mazi egbe. Mazi egbe. Mazi egbe. Mazi egbe. Sorry, what are you saying? Anyị ze ịnọmọ, anyị ze ịnọmọ, eh. Enebi ọmọ nwe ya, dọmọ to bale ze iwe bolo.